Juju dangu, Rajiv Chakma. Ecche iben hi program oye tomar? Ekkana hole dol obo. Accha, bego potto mui juju janang, paturu turu janang. Ecche ami Pejattolo Bidhan Sabha anjame Nalahaba ADC village-ot Tipra Mothar ikko jogdan sabha ayojon gora oye. Election declare onar porettun dhurinei Pejattolo 59 constituency-t amar prottek VC-t jogdan sabha soler. Sei senar thaginei ecche ami Nalabarit ikko jogdan sabha ayojon gojjong. Dega jiyede Pejattolot Tipra Mothar manuchchune din din gojilodon. Karon BJP IPFT jot sorkar, CPM-or je 25 bojor sason tarar gom no lage. Sani tibirini ecche ama idu, ecche hi hom mui amar o-upojati Bangali somproday, teyo ama idu jogdan gocche. Aro hinang age sibe, Sushil Chakma, Orpon Chakma, Biswajit Nomo, tin poribaror total 15 voter ama idu join gocchon. Amar ecche jogdan sobhabot aji lage amar block president Biman Chakma, central member Pratap Chakma, ebong mo somajje block-or GS, ei homoi, Jiten Chakma. Jiten Chakma, Tojim Dewar, aro amar bek Nalabar, ei Torun Chakma, Debobroto Chakma, mor bor bhei, aro amar bek netrittogun, TWF president Mira Chakma, bekkunoi agon. Edikke gurinei amar aro jogdan sobha soler ebong solibo. Karon dega jai de, BJP-r je IPFT jot sorkar je mittha protisrutir khilaf, Nalaba village-anore hi homoi model village ghosona gocchon, model village-o nange hono hamoi no goron Nalabat. Andarsora-nore model village ghosona gocchon, hono hamoi no goron. Senotte Pejattolo 59 ST constituency apamor jonogon bortoman BJP IPFT jot sorkaror mane mittha protisruti tara ar biswasi noi, tara Maharajar niti adorsor proti biswasi, biswas gotton, senotte ama Tipra Motha dolot din din jogdan gotton. Jai hok, bekkunore juju arokbar paturu turu, Bubagrare mui ekbar juju janang. Sushil Chakma, Sushil Chakma, tin voter, BJP-ttun, Orpon Chakma, ser voter, BJP-ttun, Tipra Mothat, Biswajit Nomo, CPIM-ttun, atto voter. Tara ecche tin poribaror 15 voter. Orthat BJP-ttun, CPIM-ttun, amar Tipra Motha dolot samil olakki, senotte mui hojoli gorim. Ar tarare amar Tipra Mothar potakagan adot tuli dine gojile batte hojoli gorim. Amar Pejattol Block Committee-r President dangu Biman Chakma, ar Central Committee-r member dangu Pratap Chakmare, ar Pejattol Block Committee-r Secretary dangu Rajiv Chakmare. Indi ana, indi ana, mujhe indi ana. Tipra Motha long live! Bubagra long live! YTF long live! TWF long live! মহারাজার সুস্থ চিন্তাধারা দিক দিগন্তে ছড়িয়ে দিন। Bubagra long live! YTF long live! TWF long live! Bubagra ki